सकसित ज्वजलपा अले जय मसीह। थौं जि छिकपिन्थाय् छगू घटना ज्वनाः वयाच्वनागु दु। थौंयागु थ्व घटनाया शीर्षक खः फिइ तुतिपलाःया चिं। छन्हु छम्ह मनू थःगु यात्रा यायेगु सिलसिलाय् मरुभूमिइ यात्रा यायां अले न्ह्यज्याः वन। अले थःगु यात्राया सिलसिलाय् व एकदमै लय्तायाः व छम्ह प्रभु येशूयात म्हस्यूम्ह मनू जूगु कारणं यानाः खुसी जुयाः, प्रभुलय् आनन्दित जुयाः, एकदमै एक्साइटेड जुयाः, उत्साहित जुयाः व चाहिँ थःगु यात्रा वनातुं च्वन। अले वंवं वंवं वं चाहिँ ल्यूने छकः थक्क लिफः स्वःबलय् वं प्यंगू पलाः, तुतिपलाःया चिं अन खन। व प्यंगू तुतिपलाःया चिं खंबलय् अझै व झन तसकं एक्साइटेड, एकदमै खुसी, एकदमै प्रभुयात धन्यवाद। प्रभु, छि जि नाप च्वनादीगु लागि यक्व यक्व सुभाय् धासें एकदम लय्लय्तातां व न्यासि वनाच्वन। छाय्धाःसा अन प्यंगू पलाः दुगु खँ, वं खंबलय् चाहिँ प्रभु उइ नाप हे दुगु वं वाःचाय्कल, अले पूर्ण रूपं चाहिँ व खुसी जुयाः न्ह्याः वनातुं च्वन, यात्रा न्ह्यज्यानाः वनातुं च्वन। वंवं वंवं अजाःगु थाय् वल, गुगु थासय् चाहिँ तसकं दुःख व कष्ट पीडा जुल। कंया कं दुगु लँय् व न्यासि वनेमाल। अले लँय् वंवं वंवं धात्थें उया तुति घात जुल, उइत कष्ट जुल, उइत पीडा जुल। अले जुजुं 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 उइत एकदमै सह याये थाकुयावल। थज्याःगु सास्ती जुल कि, थज्याःगु दुःख जुल कि, थज्याःगु कष्ट जुल कि। अले वं लुमंकल, प्रभु, छिं ला जितः धयादीगु, जिं छिमित गबलें त्वःती मखु, गबलें ल्वःमंकी मखु। अले एकदमै व खँ लुमंकल। हिब्रूयागु सफुती 13 अध्याययागु 5 पदय् च्वयातःथें यानातुं, जिं छिमित गबलें त्वःती मखु, जिं छिमित गबलें ल्वःमंकी मखु, जिं छिमिगु वास्ता याये। अले थ्व हे खँयात लुमंकाः वं थक्क लिफः स्वल। न्हाचः चाहिँ प्यंगू पलाः वं खन धाःसा, आः व कंया कं दुथाय् न्यासि वनाच्वंबलय् वं निगू जक पलाः वं अन खन। व तसकं हे दुःखी जुल। व तसकं हे एकदमै निराश जुल। थज्याःगु ई वल कि निराश ई वल। उकिं यानाः उइत तसकं हे नुगलय् स्यात, तसकं हे दुःखी जुल। अले वं दुःखी जुयाः प्रभुयात धाल, प्रभु, छिं ला थःगु वचनय् धयादीथें यानातुं जिं ब्वनागु दु प्रभु। जिं छिमित गबलें त्वःती मखु, जिं छिमित गबलें ल्वःमंकी मखु। तर प्रभु, जिगु थ्व दुःखया इलय्, जिगु थ्व कष्टया इलय् छिं छाय् जितः त्वःतादियागु प्रभु? छाय् जितः थ्व कष्टया इलय् छिं परमेश्वरं जितः ल्वःमंकादियागु? धकाः वं चाहिँ परमेश्वरयाके पुकार यात। अले परमेश्वरयाके पुकार याये धुंकाः लिपा परमेश्वरं लिसः बियादिल, जि यःम्ह काय्, जिं छन्त त्वःतागु मदु। जि यःम्ह काय्, जिं छन्त बेवास्ता यानागु मदु। जिं छन्त एकदमै वास्ता यानाच्वनागु दु। जि छ नाप हे दु। छ छुं धन्दा काये मते। छं व ल्यूने खंगु निगू पलाः व जिगु पलाः खः, छंगु मखु। छन्त ला जिं ल्हातय् तयाः बुयाः यंकातुं च्वनागु खः। छ नाप नापं तुं जिं यात्रा यानाच्वनागु खः। यःपिं दाजुकिजापिं, धात्थें धायेगु खःसा, थ्व घटनां झीसं छु थुइके फु? थ्व खँ स्वयेबलय् झीसं थौं परमेश्वरं झीत बेवास्ता यानादी, परमेश्वरं झीत ल्वःमंकादी धइगु झीसं मनं तुनि, तर पक्का हे मखु। परमेश्वरं झीत गबलें ल्वःमंकादी मखु, वय्कलं झीत गबलें त्वःतादी। परमप्रभु परमेश्वरं झीत सदां सदां वास्ता यानादी, सदां सदां झीगु जीवनय् वय्कलं तःधंगु ज्या यानादी। अय्जूगु निंतिं सकलें हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिन्त जिं थ्व हे इनाप यानाच्वना। यदि छिगु नं थज्याःगु दुःखया इलय्, कष्टया इलय् छि जुयाच्वनागु दःसा, थौं परमेश्वरयात थ्व हे खँयात प्रभुयात सुभाय् बियादिसँ। प्रभु, छि न्ह्यागु इलय् नं, दुःखया इलय् नं, सुखया इलय् नं छि परमप्रभु परमेश्वर जि नाप हे दी। अय्जूगु निंतिं जिगु दुनुगलंनिसें छि परमप्रभु परमेश्वरयात यक्व यक्व सुभाय् बिये धकाः प्रभुयात सुभाय् बियादिसँ। यक्व यक्व सुभाय् दु। थौंयागु थ्व फिइ तुतिपलाःया चिं छिं न्यनादिल। पक्का हे छित आशिष दत धइगु मनंतुसें थौंयात बाय्, सुभाय्। आः हाकनं मेगु वालय् नापलाये। परमेश्वरं छिकपिन्त आशिष बियादीमा। ज्वजलपा, जय मसीह।